Чуза нигӀмат хасанне, их баинни хватик хвабат нигӀматацикли ижбиру бер хасанне, гьатӀалис Аллагьли сунешу Аллагьу Расул саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам аручибли, синна парда акварли, преграда синна акварли, гъайкайкӀули, МигӀражли аручиб хъали Аллагьли, се хъарбаркьиб ил шайиб? Се хъарбаркьиби? Гьуни как хъаркадаркьиб. Ибси нишиб лябалтаи, ну, ихра чузил бегӀра цӀакьба нигӀмат. Фарз, фарз кьалих. Фарз саби их, ну, ихицеб ни в коем случае кьан бихухъубли. ГъалатӀнас, итанни бирху, изанни бирху, цикьила тӀикӀин бирху, нячӀу сад хед, кьанхӀебирху, хъулихӀехъи хъул биркьи, изанни биркьи дибли, нишал дяхъил нукьсанти их каклицед, гьатӀал ит, хъулина гьатӀа някъибли эмчӀизиб гарбирхъу. Яр гьечӀ бухъун хабартай хӀяжибиз чуне сад ардуашба гарбирху. Анкъбирхъули бирхура. Как лецӀибихъи кацӀалси нигӀмат лебси квар. Царил умматлизиб хъулси квар их нигӀмат. Нишал Аллагьла Расуллизи бичибси секӀал именно формально ихъанли биркьахъис как. Иза лебалтар бакьайталир бурсис, хъумартити, хъулиб гьариллизира, хьунулицибухъунира, рурсицибухъун, уршицибухъун, бакьайталис. Хъаркабаркьибси Аллагьли гъайкайкӀахъес, ну, гьарилзи нишаб их нигӀмат, хӀуша пикрибаркьая, Аллагьли сецадхӀни ца наусни тӀени нигӀмат ледичибсни нишаб. Просто дасиб хабаркьани, бякурси бякалкьани нишал. Нишал жавабцуйчис вообще сегъуна хьун бякуну. ГьатӀалис гъану гьур минут, хӀу как хӀисад аронни. ХӀу минут хасси нормально, пускай будет вяла минут, 40 минут. 40 минут ца бери, 24 сат чебхъалли, уссахъизра, укахъизра, иркьахъизра, се биккани баркьахъизад. Гъану гьур минут нухали видилтиркьяз гӀядихъунни Аллагьлис. Чеси итис, ну, мусульман дихла, да, ит мусульман се дукьул дикӀулду, он духули асин, дин уцбес дикӀулду, ну, ит бихӀяхъас сет Аллагьлизинна выделить баркьес гӀяйхъунни, чебухӀехъес гӀяйхъунни, сунела хатаби ит ца дукьул цӀали нукьсани биркьуси ит как? УркӀубай нишалахъти журжурала хъулдихьер, хӀясудихьер, симнер кадуцибли, хӀял-хӀяллил биркьуси ит какра тӀенра, итнила гӀяйхъунни баркьис, хӀулмидутлин гӀяйхъунни. Их нишал анцӀбукь дявила кибиркур саб Аллагьла сай леб. Сунела кайти нишаб ца берес халдаркьанна балагъуна гъурасад, а ну хьулбихӀехъасад. Фарз баркьес гӀебал. Гъану хӀябра сат бихъалатбикибтали иркьи. Ну, имеется в виду, жибли се дагьри шекъ хӀикӀуахъес. Се бикни баркьахъес. А ну хьули хбяхъаси гӀялм батурли, батурли. ХатӀи ихра использовать кибиркьулри тӀани, иншалла, гӀягӀникурси нехти жура-журала хӀянкурбацибра хӀянчи се бикӀуси, хӀянчи, ну, хӀянчи бирху кьул баркьа сунела заман. Илиз Аллагьли нишаб гьариллизира ижба бер тавфикь баркьаб. Аллагьли нишаб гьариллизира иман каб, уркӀрубаяб. Амин. Сунела хъардиркьяйтадагъти секӀал, фарза дихъайтадагъти хатаб ихтаццабирнила нухули нукьсандихьабаркьахъес. Аллагьли нишаб кайтадагъти нигӀматти ихтаццабирнила нухули нукьсандихьабаркьахъес. Дахъахъес ихти нигӀматти нишаб аргъахъес, пикридикӀухъес, Аллагьли нишаб гьариллизир тавфикь баркьаб. Амин.